मैना कैसेट। सुन ले ताई, तू स्याणी खूब बताई, हम लागांगे सिपाही, सजा हो जा सरकार में। हम जमे ते ताई कुण से वार ने, हम जमे ते ताई कुण से वार ने। ओ भैयो, ओ तू क्या अड़के से बैठा है? के बात है? अरे भाज ले। के बात? अरे पुलिस है। पुलिस? हाँ, भाज ले। अरे पुलिस है। अरे मेरी बात तो सुन, पुलिस है। अरे तू थम तो जा। हाँ। अरे पुलिस की भर्ती हो रही है। ओहो, फिर होण दे, अपन के करना है? चाल, आपां भी भर्ती होवांगे। अच्छा रे। हाँ। ना भाई, पुलिस में भर्ती कोनी होंदे। तने बेरा, सतबीर, नरेश, रमेश, रामफल सारे जा लिए ना भर्ती होने। पुलिस में? हाँ। ऐ मेरे यार, आपां कोनी करते पुलिस की नौकरी। क्या तरह? बहुत ध्याड़े हैं मेरे यार। कुकर रे? अरे तीन दिन हो गए मैं खेत में था हूँ ने। अच्छा। एक सिपाही लठ ले रहा, एक बारे अपने सड़क पे बैठा है। क्यां तै बैठा रे? मैं नु बोला, भाई साहब क्यां तै बैठा? नु बोला, मंत्री आवेगा। फिर? परसों पूछा जद भी नु बोला, मंत्री आवेगा। अच्छा रे। अरे मखा भले आदमी तने रोटी राटी खाई है कि नहीं? हैं। नु बोला, दे गया था एक बुड्ढा। फिर कल मैं जब शाम आया ने, हैं। एक साइकिल पे आया दूसरा सिपाही, जमा पसीने में पसीना हो रहा, नु बोला, "अरे रामफल, हाँ। खड़ा हो ले, मंत्री तो बाईपास जा लिया।" ना भाई, हाँ। पुलिस में भर्ती होवांगे। अच्छा, चाल भी चालांगे। तने एक बात का और बेरा है के? के? जयबीर की बहू भी भर्ती होगी पुलिस में। अरे फिर तो अपन तो होए आए हमें यार। और अपन कर लेंगे भर्ती। हम यार, जब जयबीर की बहू कर ली तो अपन कोनी कर लेंगे? एक बात तो सर मेरे। हाँ, हाँ। वा जयबीर की बहू पैंट कमीज पहरेगी। पैंट कमीज, और तू नु सोचा है, वो वर्दी में घूंघट लाके चालेगी। अब घूंघट काढ़ने की जरूरत कोनी। कोनी जरूरत है। जरूर सा उसका लखा होगा नहीं। अब मर मारेगी डंडा, हैं? हाँ। आज नुकर, चल चलेंगे। चल भी। एक बात है भाई। हाँ। पूरी भीड़ है उरे तो। हो बाप। अरे भर्ती होण आ रहे हो? हाँ। हो मेरे बेटे चूरमा बांध बंधा रहे हो रे। अरे कई दिन लागेंगे। और? हैं? कई दिन के रहे हो बता मैं? हाँ, हम परसों आए सांझ को। एक बात है, देश की टक्कर बाजा है, किसी को हो रहा भर्ती, किसी को। वो लैन लाग रही दिखती कोनी यार, वो क्रैश करने लाग रहा है। चल रे, अपन सब ताके खड़े होएंगे। लाइन में लाग जा। आ जा रे, पलट जाओ, पलट जाओ। पलट ले। ओए, मेरे पलट दे। अच्छा, अरे, हट जा मेरा हाँ, बड़ा। नुकर सारे कागज तू भी ठा ले मेरे यार। आई उठा लिया कागज हाँ। तो इधर है हमने। खड़ा लाइन में लाग जा। हाँ भाई। बाबूजी नमस्ते। नमस्ते। हाँ, अरे, म्हारा नंबर है जी, देखो। हाँ भाई। हाँ। सीधा खड़ो। हाँ, सीधे खड़े हैं जी। हाँ, छाती फुला। तो किमे और फुलवा ले, इतनी बार में हमने हनुमान बनाओगा। हैं? गलाफू फुलवा ले, पेट फुलवा ले, गुब्बारा फुलवा ले, छाती फुलाना बस की बात नहीं। अरे ओ भाई साहब, हवलदार साहब, हाँ। छाती मुक्का ना मारे। हम तो उन्हें पहला ही मुक्का मारे बैठे हैं। हाँ भाई। हाँ। मुक्का क्यां तै मारे बैठे भाई छाती में? भाई मुक्का नु मारे बैठे हैं, माँ ना, बाबू ना, बहू ना, छोरा ना, कुछ नहीं। और के भाई? हैं? और के है? बस एक हाम, अर एक म्हारी छाती। हाँ भाई जवान। हाँ जी। कोड्डा हो। ले हो गया। नहीं। हाँ भाई। कोनी भर्ती होंदे, चल चलांगे। क्या तरह? क्या तक ये तो कोड्डे करे हैं। अरे कोड्डा तू। के बात, धार देखोगे? अरे कोड्डा हो ले। ले हो गया। हाँ खांस। और जोर ते। अरे और जोर ते। अरे सजने, हाँ। इतना हंगा लाके ना खांसे, मशीन बाहर आ जाएगी। कोड्डा हो भाई। ले हो गया भी। हाँ खांस। हाँ बीड़ी पीता है? के बात, धूमा आया? हाँ भाई। हाँ जी। भर्ती तो थामने कर ल्यां। अच्छा। थाम एक काम करियो। हैं? एक तो वा जन्म तिथि ले आइयो। या के रहा है? जन्म तिथि क्या हो है? वा थारी पैदा होण की डेट यार है। अच्छा, पैदा होण की? पैदा होने की? अरे जिस दिन थाम जन्मे थे यार। अच्छा, जिस दिन जन्मे थे वो तारीख है। आहो। अच्छा, और? वा ले आइयो। हैं? अरे एक 10वीं का सर्टिफिकेट। अच्छा। अरे एक नु करियो, मंत्री की चिट लेके सांझ ने घर आ जियो। अच्छा अच्छा, एक बार जब फड़ा लेण दे। हाँ। बात सुन रहा है कि के लेना है? हाँ। मंत्री की जन्म तिथि। अरे नहीं। और? जन्म तिथि अपने वाली, मंत्री की तो चिट लेनी है। अच्छा, मंत्री की चिट लेनी है। हाँ। और 10वीं ने तेरे घर आना है। अरे अरे, 10वीं का, नहीं। सर्टिफिकेट लेना, अच्छा, है। 10वीं का सर्टिफिकेट लेना है। ओ भाई हवलदार साहब। हाँ जी। इतना करड़ा करड़ा ना बोले। क्या बात है? हाम पुलिस में भर्ती पीसे कमाण खातर कोनी होंदे। और क्या ना तेरे? हाँ, लुगाई करवाण खातर होवां। और जिस दिन हो जाएगी ना, उसे दिन नौकरी छोड़ देंगे। हाँ, चल रे, मैं चलांगे। चल, चलांगे। अरे सजने। हाँ भाई। ये अपने सर्टिफिकेट कौन बनाओगा? अरे अपने गाम आला रोशन बनाओगा। अच्छा, वो तोतला। हाँ। ओ हलदार। ओ, और अरे रोशन, क्या है? ठीक ठाक भाई। अरे, हाँ। किसा भूंडा मुँह कर रहा है? कुछ नहीं मेरे यार, पूछो ना, मुश्किल हो रही है। क्यां की मुश्किल हो रही है? व्यापार में घाटा हो ग्या। अरे तू छोड़ नै घाटे नै मेरे यार। क्या व्यापार करे था? अपनी सुणाओ फिर, तम के करो। अरे डट जा, क्या व्यापार करे था रे रोशन? अरे कुत्ते नहीं हैं मेरे यार। हाँ, गाम के कुत्ते। ये नई नई कुत्ती ब्यावैं, चारां नै पकड़ पकड़ कर शहर में बका बका के बेच दूंगा, अल्सेशियन है। अरे तेरा बिजनेस तो ठीक है। हाँ। रोशन, एक काम कर नै म्हारा मेरे यार। थारे काम नै नाट सकूं के? अरे हम पुलिस में भर्ती होवां। बड़ी अच्छी बात है, अच्छे तो बड़े लागोगे नहीं। हाँ। अबे ठीक है, लाग जाओ। तो म्हारे सर्टिफिकेट नी बणवा दे 10वीं पास के? कौन बणाया करै तू? यो स्कूल वाला हेडमास्टर बनावेगा। चपरासी नहीं बना दे? बना देगा, बना देगा, क्यों नहीं? बन जाएंगे, 10 बनवा द्यूं यार, क्या बात है। अच्छा, के लगेगा? 30 रुपये दे जाओ मन्नै। अच्छा। 30 रुपये? हाँ, दो थैली लगेंगी यार, अर सवेरे अपना सर्टिफिकेट लेके चले जाइयो। ठीक तो है, तू रहियो। क्यूंकर बनवा देगा भाई? अरे पी के थैली रात नै सारा रिकॉर्ड काढ के, ला के धर देगा, उसमें तै पाड़ लूंगा। हाँ, ठीक सै। अर ले भाई 30 रुपये। चल रे, जन्म तिथि पूछण चलांगे। वो किस पै पूछनी पड़ेगी? ताई पै पूछ लेंगे मेरे यार। ताई बता देगी? बता देगी, क्यों नहीं? हाँ, गाम में बामण बताया करें। अरे नहीं मेरे यार, ताई बता देगी, सारी जाणै है। जो किसे नै पूछनी हो ना, आज कौण तिथ होगी। हाँ। ताई पै पूछण आया करें। ओ, इसी ताई कंप्यूटर धरी है। खा लिया खून मेरा तो। ताई, राम राम ए। रे परे नै हट लेके राम राम। एक छोरा जाम्या था अर इसी बहू आई सै कंखाली। शंखाली? रे घणे संखाली नहीं, देखे तड़के चाल्या जा झोला ठाके नै। अर आप तो लाग ग्या कंडक्टर अर इस जीएम नै मेरी छाती पर छोड़ के चल्या जा है। तड़के 5 बजे सूती उठी थी अर एक कप चा भी नसीब नहीं होई इब ताईं। देखे मेरी बात सुन ले, कंचनी होगी तू, तेरी छोरी, आई समझ में, अर मेरे तै कुछ नहीं कह देगी। अर मैं तो 8 बजे के 10 बजे उठूंगी, तेरा लागदार कमाऊ है, न्यू ए ऐश ल्यूंगी ऐश। ए भाई रोई, घणी बोलै ना, घर की राही दिखा द्यूंगी, बता दी। भाई रोई तू। हाँ। घर मेरा सै, तू लिकड़ आड़े तै बाहर। अरे शरमा ले तू, कमाल हद कर रही तू। अरे भाभी, क्यां तै लड़ै म्हारी ताई गेल्यां? देख ले भाई रोई, देखे, बड़ी छोटी बात सी, शरमा ले मेरी करती। बहुत वार होगी, तमनै या चढ़ा राखी सै, आई समझ में, अर तम खामखां लड़ाई का स्वाद ले रहे हो। हम के ले रहे हैं स्वाद? ताई, मान जा, मान जा ताई तू। अरे भाभी, हमनै तो स्वाद लेना ही कोनी आंदा। अरे ताई। हाँ। अरे भाभी, देख, मेरी बात सुन। अरे ताई, हम तो काम आए थे। अरे के काम आए थे? हमनै न्यू बता दे, कद जामे थे? ओहो, इसनै अपने जाम्मे का तो बेरा ए कोन्या, तेरी बतावेगी या तो। अच्छा, तन्नै बेरा, घणी मत ना बोलै, हाँ। चुटिया पाड़ के हाथ में दे द्यूंगी मेरी भाभी की नै। बता दी तेरे ताईं। मेरी ताई, तू देख ले, इब तू न्यू कर भाभी, तू चुप हो जा। भाभी होगी या, आई समझ में, मेरी लागती ना छोटी सौक। अरे सज्जन, तू न्यू कर, इसनै पकड़ के साल में ले जा। ए री भाभी, ए री भाभी, मेरी बात सुन, शांति रख। ये नानी ताई नै चुप कर ले। अरे तू न्यू कर। हाँ भाई। तू इसनै पकड़, मैं इसनै पकड़ूंगा। ना भाई, रोला हो जाएगा। क्यों? ताई पै बात पूछनी है ना। हाँ ताई, बता दे। अरे के? हम कद जामे थे? तम है? हाँ। भाई, जामे तो थे। अरे ओ ताई, ये और के बोए थे। यो तो हमनै बेरा जामे थे, पर कद जामे थे? बताऊं, ठहर जा, याद कर लेण दे। हाँ, कर ले। भाई देख, बात सुन ले। हाँ। जो ये म्हारी बुढ़ली म्हैस है ना। अच्छा। इसकी माँ। उसकी माँ। हाँ, फिर उसकी माँ। हाँ। तब उसकी माँ 2 महीने की कटड़ी थी। ला ले भाई हिसाब। ला ले कागज भाई। पेंसिल उठा ले भाई। यो कोनी हिसाब आया। अरे ताई, दिन कौन सा था, किस दिन जामे थे हम? अरे उस दिन बहुत करड़ा जड्डा पड़ा था अर ओले पड़े थे, ग्यारस ग्यूरस कुछ इसा ए था के थी। ए ताई, म्हारी बात सुणिए। हाँ। सुन ले ताई, तू स्याणी खूब बताई, हम लागांगे सिपाही, सजा हो जा सरकार में। हम जमे थे ताई कुण त्योहार ने, हम जमे थे ताई कुण त्योहार ने। तलवाजा के सार में हम जमे थे ताई कुण से वार ने, हम जमे थे ताई कुण से वार ने। राम हेर सिंह में नू चाहूं थारी आज सगाई, आ जा रे, थारे बहू मेरे माता में एक तीर मने भी आ जा रे, करती घना, करती घना समाचारी में चाहूं थारी भलाई रे, सुन ले भाई। मेरे यही समझ में आई, मेरे यही समझ में आई, मैं चक्कू की बुखार में, तम जामे थे बेटा शनिवार ने, तम ते जामे थे बेटा शनिवार ने। सुन ले ताई, हम लगांगे सिपाही, साझा हो जा सरकार में, हम जमे थे ताई कुण से वार ने, हम जमे थे ताई कुण से वार ने, हम जमे थे ताई कुण से वार ने, हम जमे थे ताई कुण से वार ने। अरे हाँ हाँ, आगी भाई, याद आगी। हाँ, बता ताई। बताऊं भाई। हैं? उस दिन है ना, हैं? सरपंच के बाबू का ब्याह था। अच्छा, जिस दिन हम जामे, उस दिन सरपंच के बाबू का ब्याह था। हाँ, और या बात तो ठीक सै। तारीख पा गी भाई। हाँ। भाई, कती गाल में इतना खच्चा हो रहा था, न्यू छब्बड़ छब्बड़। सरपंच के तो नाई नै ढूंढते हांडें थे जनेत की कहण खातर। अच्छा। अर भाई, तेरा बाबू दाई नै ढूंढता हांडै था। ओ गरीब, याद आगी सही। बिल्कुल। राममेहर, बण गी बात, याद हो। बात। चल, सरपंच कै चालां। सरपंच नै पूछां, चल चालांगे। हाँ भाई, वो सही बता देंगे। ठीक है। उनकै ब्याह था ना। ना, ठीक है ताई। हाँ। चल रे। अच्छा ताई। चल भाई। सरपंच साहब, राम राम ए। राम राम भाई, राम राम, आ जाओ, के बात सै? सरपंच साहब ए। हाँ। तेरे बाबू का ब्याह कद होया था? मेरे बाबू का कद ब्याह था, मैं कौन सा बरात में गया था? फिर भी किमे तो हिसाब होएगा। भाई, हिसाब की बात न्यू है। हैं। एक दिन मेरा बाबू कहै था। के कहै था? न्यू कहै था, जिस दिन म्हारा ब्याह होया ना, हाँ, हाँ। उस दिन भीखू क्यां का अर लिछमन क्यां का हैं। बहुत तगड़ा लठ बाज्या था। तेरी माँ पे बाज्या था? अरे नहीं मेरे, अरे। और? उनका आपस में बाज्या था। फिर ठीक सै भई। फिर इब के करां? करां के, चालो अपन भीखू के चालांगे, उनको पूछां हैं, कद लठ बाज्या था भाई थारा? ओहो, या बात ठीक है। अच्छा भाई सरपंच, हम चले। अच्छा। चल भई। ताऊ भीखू, जयराम जी की। जयराम जी की भाई, कुणसा था? मैं था ताऊ, सज्जन है। अच्छा बेटा। हाँ ताऊ। हाँ। कि मैं, हार सा ग्या तू तो। भाई हार के आंख भी बनवा ली, चश्मे भी चढ़ गे इब तो। चश्मे तो चढ़ गे तेरे, मन्ने दीखे हैं। हाँ। हाँ ताऊ, एक बात बता। हाँ बोल। मन्ने तो एक बात पूछणी थी तेरे पे। पूछ बेटा। न्यू बता। हाँ। थारा लक्ष्मण क्यां गेल कद लठ बाज्या था? हाँ भाई, रोजे बाज्जा म्हारा तो। वो नहीं ताऊ। और? जमा तकड़ा लठ कद बाज्या था थारा? तकड़ा लठ? हाँ। आ बेटा, तकड़ा लठ तो बजाऊंगा, म्हार तो बताऊं के, लठ की बात सुण ले बेटा। क्यूकर है? ई बाओगी वा सिडोड़ी लक्ष्मण की बहू मास बांधण। अच्छा। हैं? हैं। और देखिए बेटा, तेरे से मिक्की के कहोगी, मास ने न्यू कहोगी। के कहेगी? ए भाई रोए रंडी मास, तेरे चश्मे ने फोड़ दूंगी, कड़ा लांगड़ ठा के कूण में मूत्या करे। अब बेटा, हाँ ताऊ। बता मास कद फैन की धोती बांधण लागी? ताऊ बात तो सच्ची है। हाँ। एक बात बता। हाँ, बूझ बेटा। हामने तन्ने न्यू पूछनी, जमा तकड़ा लठ कद बाज्या था थारा? अब बेटा, तकड़ा लठ कद बाज्या था। जिसमें पांच चार आदमी सिर फूटे थे। हाँ बेटा, पांच, बेटा मैं तो उस दिन लुक गया था। तू तो टाइम पर लुकण का है ताऊ। हाँ बेटा, बोल, तन्ने के काम है? मैं तन्ने पूछूं, हमने जन्म तिथि चाहिए म्हारी। जन्म तिथि चाहिए है? हाँ, उस दिन हम जामे थे जिस दिन थारा लठ बाज्या था। अब बेटा माड़ा ही दिन था फिर तो। बात न्यू है ताऊ। हैं? हमने होणा है पुलिस में भर्ती। अच्छा। अर जन्म तिथि बनवाणी है। अच्छा बेटा, फिर तो न्यू करो। के करां? गांव में बेटा कोई भी मर जा। अच्छा। अर कोई भी जाम जा। हाँ। उसका सारा हिसाब किताब बेटा चौकीदार पहुंचाया करे थाने में। थाने में? हाँ बेटा, तम थाने में चले जाओ। थाने में चले जावां? हाँ। ठीक सै, चल रे राममेहर, थाने में चलांगे। ओहो, चल भाई, चलांगे। हवलदार साहब, राम राम है। रै या हवलदार कोनी। और? रै या जाबिर की बहू है। अच्छा, भाभी जयराम जी की। ड्यूटी पे हूँ, आड़े मन्ने ना टोकिए। फिर आड़ा सा गांव में टोक लेंगे। कैसे आने हुए? बस जी, हमने वा जामण आली तारीख बनवाणी थी। मन्ने के जामे थे? ओहो, वा तारीख आली सर्टिफिकेट बनवाना हमने। अच्छा, ठीक है, तो मेरे गांव के आदमी सो। हाँ। मैं इब बना देती हूँ। तेरी, ये लो। ससुराल के आदमी हां, गांव के आदमी कोनी। ओहो, ठीक है, यो ले, मन्ने बना दिया, ले जा। ले भाई राममेहर, पकड़ियो कागज, चल चाल मोटर में बैठ ले। चल, चलांगे। चल। अच्छा भाभी, राम राम। राम रुआवत का। के बात है? बात के, पुलिस ने भाभी कहण लाग रह्या। लिकड़ ले इब तो आड़े। चल। यशोदा माते बोला नंद लाला, बदल गया जमाना, हो गया रे चाला, बदल गया जमाना, हो गया रे चाला। यशोदा माते बोला नंद लाला, बदल गया जमाना, हो गया रे चाला, बदल गया जमाना, हो गया रे चाला। यशोदा नु बोली, सुन मेरे प्यारे, गामा का भट्टा गोल टीवी करारे रे, गामा का भट्टा गोल टीवी करारे। बारू बोल जाती दया, चाला के खंडाला, बदल गया जमाना, हो गया रे चाला, बदल गया जमाना, हो गया रे चाला। कन्हैया ने बोला, सुन मेरी मैया, अपने पड़ोसिया के आया था भैया री, अपने पड़ोसिया के आया था भैया। छोरी ने भजा के ले गया काली, बदल गया जमाना, हो गया रे चाला, बदल गया जमाना, हो गया रे चाला। यशोदा ने अपने छोरे ते बताया, बदलू क्या कचोरा बहू आसा में ते ले आया रे, बदलू क्या कचोरा बहू आसा में ते ले आया। पाँच सौ रुपये फालतू दे के ले गया रे साला, बदल गया जमाना, हो गया रे चाला, बदल गया जमाना, हो गया रे चाला। कन्हैया ने बोला, लोग हो गए सियाणे, मैं भी इनके खोस लूंगा, बोए बाए दाणे री, मैं भी इनके खोस लूंगा, बोए बाए दाणे। ओ मैं तो गर्मी कर दूं, जेठ में गेड़ू पाला, बदल गया जमाना, हो गया रे चाला, बदल गया जमाना, हो गया रे चाला। यशोदा नु बोली, सुन रे कनाई, माँ बापा के खोद मारे हो जाएंगे कसाई रे, माँ बापा के खोद मारे हो जाएंगे कसाई। भाई जाओ भाड़ में हो, ब्याह में मोदी साला, बदल गया जमाना, हो गया रिचाला, बदल गया जमाना, हो गया रिचाला। अरे मेरे, चल भाई, गाम वाली बस लाग री है। ठीक है, भीड़ बहुत सै भाई। अरे भीड़ के, तू न्यू कर, कागजां ठीक राखिए जो बनवा के ल्याए थाने में। कोन्या खूण देंदा ना मेरे यार। अरे, ये तो ताई भी खिड़की में अड़ी खड़ी है भाई। ए ताई, माड़ी जगह दिए। रे, काट दिया पां ढेड, परे न मर ले। पां भी गेले ले री थी ताई, घर था रहा आज तो। अरे, घणा मतना बोल रे, मैं हो री हूँ दुखी घणी, बूढ़े ने कर राखी हूँ, एक घंटा हो गया, अनपूता डोगा कदे न्यून ला दे, कदे न्यून ला दे। यो क्यों बूढ़ा झूठ बोले है? अरे ताई, यो बूढ़ा तेरे गेले है? रे, यो बूढ़ा लागा मेरा साला, मेरी गेल क्यों सै, मेरा कौन सुसरी रांड के गट्ट्यां ने काट दूंगा। देखे, ढेड की मूछां ने पाड़ लूंगी। तू एक बार पाड़ के दिखा दे। के कर दिया मन्ने तेरा? और तू के करेगा? एक घंटा हो लिया, कदे आगे खड़्या हो, कदे पाछे खड़्या हो, तेरा माँ भाण कुछ रांड सै के नहीं सै घर में? मेरी बात सुन ले, मेरा सारा सौदा सै। सै तो क्यों हांडे धक्के खांता? पर एक चीज कोनी। देख क्यूकर लाग रह्या गटर गटर देख। ओए, एक चीज कोनी। के ताऊ? बहू कोनी। फिर आज मेरी ताई ने ले जाएगा, इसने गेले? अरे क्यां ने ले जाएगा, सुसरी आप पे जाण ने हो रही है। अरे क्यों हांडे धक्के खांता? देख, देख बूढ़े के, बिन के अक्कल खराब हो री सै आदमी की, जब का लाग रह्या देखण गटर गटर, नहीं ओ तेरा कर देखूं डोगा, के कर री सै। अरे भाई, मैं बाळक ने ले री सूं, तम थोड़ी जगह नी दे द्यो। हाँ, सरक ले रे माड़ा, बैठ लेण दे रे सज्जन। हाँ, बाळक ले री बे, सरकना पड़ेगा। बैठ जा, बैठ जा, बैठ जा। हाँ भाई। सरकां नहीं गे? हाँ। तू न्यू करे, छोरा भी राममेहर की गोदी में दे दे। क्यों मेरी गोदी में दे? ना, न्यू कर, झोला सज्जन के गोडां में धर दे। मैं झोला कोनी ल्यूं भाई। के बात है? मैं तो कागज ले रहा हूँ। कड़े है कागज? हाँ। अरे भाई, यो नीचे कागज पड़ा था, थारा ही था के? हैं, के बात है? भाई, मन्ने तै बाळक का पाछा पूंछ कर तळै गेर दिया। ओहो! रै कर दिया नास। रै जामण जुम्मे अगला पाछा पूंछ दिया रे। एक बात बता। के भाई? कौण से गाम की है तू? भाई मैं सूं मतलोडे की। म्हारा पैंडा कुकर छोड़ेगी? देखे भाई, घणे ताता होण की तो जरूरत नहीं सै, अर बात बरण की टाल मारियो। उतर ले रे, गाम आ गया मेरे यार। उतर ले। बहुत दुखी हो गए। कोनी होंदे भर्ती, भर्ती तो छिक लिए इस भर्ती ते तो। इस तरह से बताऊं? हाँ। जमा जी सा लेंगे, तने एक बात बताऊंगा। क्यूकर रै? गाम में चढ़ रहा है पाणी। हाँ। हैं, अर लोग जीरी काटण में इतने दुखी हो रहे हैं, बहुत घणे। अच्छा रै। और न्यू खाट ले ले कै न खाटां पे जीरी झाड़े हैं और ट्यूब ले ले कै न तिर तिर के न बाल काट के ल्यावे हैं। फिर आपां ने जी सा कुकर आवेगा? आपां ने जी सा कुकर आवेगा? आपां ने के जीरी बो रखी है? ना। लोगां तमाशा देखांगे, बताऊं के बण रही है लोगां गेल? के बण रही है? पाणी में बड़ बड़ के लोगां पाछे छुहारे बरगे हो रहे हैं। हाँ रै, फिर आपां ने जी सा कुकर आवेगा? मारांगे डाट बैठे बैठे। हाँ, ठीक सै, डोलां बैठांगे। बताऊं के बण रही है आजकल? के बण रही है? ले सुण ले। सुणाए दे फेर। आजकल के छोरे ना हाथ काम कहलावे। आजकल के छोरे ना हाथ काम कहलावे। तेरे नई नई बहुआ पे ये जीरी मलंग कटावे। सलवार टांग पानी में बड़की रे बड़की, बहू पानी में बड़की। भूरी भूरी पिंडिया पे जोक लड़की रे लड़की, जोक लड़की लड़की। भूरी भूरी पिंडिया पे जोक लड़की रे लड़की, जोक लड़की लड़की। सारे लीडर बन के ना कदे खेत में जावे। सारे लीडर बन के ना कदे खेत में जावे। काची काची बहुआ ते छोटा बूकी जुड़वावे। छोटे की छोटी ते आंख लड़की, ओ लड़की, आंख लड़की, लड़की। बेचारी बहू सोच में पड़ गई रे, पड़ गई, बहू सोच में पड़ गई। भूरी भूरी पिंडिया पे जोक लड़की रे लड़की, जोक लड़की लड़की। ताऊ ताई की खातिर भाई डबल बेड ले आया। एक ताऊ ताई की खातिर भाई डबल बेड ले आया। छोरे बहुआ ते डर के वो घेरा में बिछवाया। बुढ़िया घरा सोण पे अड़की रे अड़की, गाल खटोली पड़गी। बुढ़िया घरा सोण पे अड़की रे अड़की, गाल खटोली पड़गी। भूरी भूरी पिंडिया पे जोक लड़की रे लड़की, जोक लड़की लड़की। राम मेरे सिंह क्यों रांडा, या दुनिया ब्याह करवारी। राम मेरे सिंह क्यों रांडा, या दुनिया ब्याह करवारी। बोली बोली बूझा के भाई बहू जोर की यारी। परसों गलती ते एक छिड़गी रे छिड़गी, खेता में जांदी छिड़गी। परसों गलती ते एक छिड़गी रे छिड़गी, खेता में जांदी छिड़गी। भूरी भूरी पिंडिया पे जोक लड़गी रे लड़की, जोक लड़गी लड़की। भूरी भूरी पिंडिया पे जोक लड़गी रे लड़की, जोक लड़गी लड़की। भूरी भूरी पिंडिया पे जोक लड़गी रे लड़की, जोक लड़गी लड़की। भूरी भूरी पिंडिया पे जोक लड़गी रे लड़की, जोक लड़गी लड़की। अरे सुरजे। ओए। ओ भाभी गाल में कढ़ा आण लाग रही। अरे उसका गला मैं तो आप घाल दूंगा, मैं, तू पत्ता गेर दे सुसरे। पत्ता ले मेरे यार, पत्ता ने तो ले यो गेर दिया। इसका तो रोज का काम है। ओ बाबू। ओ। बच जा, मेरी माँ सींग पनाए आवे है। सींग पनाए आवे है? हाँ। एक के लठ में खुंडे बणा दूंगा, तू आण दे। मैं गिरवाऊंगी तेरे पत्ते। ओहो, हाँ, आज ये तो देखूंगी भाई तने। घणी ए लाल हो रही है। क्या बात है, क्यों रोला कर रही है? रोला क्यों नहीं कर रही? तड़के का लिकड़ के आ रहा, के मतलब है आड़े बैठा फिर तू? मैं काम सर बैठा हूँ। के काम सारे तने? एसडीएम साहब आवेंगे पाणी कढवाण खातर। एसडीएम तेरा धान काट देगा। ओहो, पाणी कढवावेगा। पाणी कढवावेगा। ओ बाबू। ओ। सब ते पहले अपणा कढवाइए। अर जीबे तो आड़े बैठा हूँ। अरे तेरी माँ छो मानण लाग रही, बता। छो में तो आवेगी, वह टीप की हवा लिकड़ी पड़ी है। फेर भरवा लेंदा नी, पंप मांग लेंदा रोशन हर का। पंप किसका मांग ल्याऊं? रोशन हर का। रोशन हर का पंप थारी टीप में फिट कोनी आवे। इस म्हारी टीप की भी बार रोज हवा लिकड़ी रहे। तू एक काम करया कर ना। के? इतनी हवा तो तू फूंक गेल्यां भर दे, मुंह गेल। क्यों भर दे? तू भर दे ना। मैं भर दूं? हाँ। अरे तेरे जितने टिक्कड़ खाऊं, तो भर दूं और मैं भी। और तू गोबर खा सै? जाए रोए, 2 किलो 2 सेर नाज का नाश कर दे तू। अर मन्नै न्यू कह, इतनी रोटी खाते न्यू कर दूं मैं। अर बात सुण ले। हाँ। तेरे छोरे का सिर फूटा पड़ा है, यो तो नहीं बोलण लाग रहा डरता। सिर फूटा पड़ा है? हाँ। क्या बात रै, किसने फोड़ दिया? रोशन ने मारी ईंट। रोशन ने मारी ईंट? हाँ। दोनों करे? हाँ। अरे लाल पीली मेरे ऊपर होण लग री, उल्हाणा लेके जा, छोरे ने गेले ले जिए। ठीक सै, इब गई मैं, इब चाली। कोई बात हुई, छोरे का सिर फोड़ दिया। ओ रोशन के बाबू। हाँ। बात सुण ले। हाँ बोल। तेरे छोरे ने मेरे छोरे का सिर फोड़ दिया है। अच्छा। देख, या बात सहन नहीं होगी। कोई बात नहीं, फिर तड़के फिर फोड़ देगा। क्यों फोड़ देगा? न्यू के सूना हांडे म्हारा छोरा, फोड़ देगा। परसों फिर फोड़ देगा। क्यों फोड़ देगा? कदे तुम अपना फुड़वा बैठो, फेर बता दिए, या सहन नहीं होगी। चौथे फिर फोड़ देगा। देखे शर्म भाज री बूढ़े लोग की, मैं तो इतनी इज्जत कर करके बोलण लाग रही, और ये फोड़ देगा, फोड़ देगा। यो देख मेरा सिर, तेरे फूफा का, यो भी फोड़ रख्या, मैं के पूंझड़ पाड़ लूं। दे यो आ गया रोशन। अरे रोशन, तने मेरा छोरा का सिर क्यों फोड़ दिया? ताई तू उसकी सफारस लेके तो आगी। उसने न्यू पूछिए, उसने तुक्के में सूल ला के कीकर की म्हारे सूर के क्यों मारा तुक्का? कद मारा? झूठ बोलण लग रहा। अरे अपणे सूर कड़े ते आगे? बाबू, वो भूरा सूर है नहीं अपणा। अरे कसाई, आपां जमींदार आदमी, अपणे सूर कड़े ते आगे? वो झूठ माट का ला ले। अच्छा भागवान, तो न्यू कर इब घरां चाल, हम समझा लेंगे। अच्छा ले मैं जा सूं तो। बेटा मोनू। के सै? बात सुण बेटा। हाँ। देख क्यूकर धूळ में हो रहा सै रे, तेरी क्यों शर्म भाजगी? देखे बात सुणे, इब देखे तू निक्कर नाकर पहर लिया कर, उघाड़ा हांडे जा सारा दिन। मैं कोनी पहरदा निक्कर नाकर। ना बेटा, देखे इब तू बड्डा हो गया सै। हाँ, बड्डा हो गया है, मैं कोनी पहरदा। अच्छा तू एक काम तो कर लेगा? हाँ। सारी हाण मत पहर, को बाहर का आवेगा जिब तो पहर लेगा बेटा? बाहर का? मन्ने के बेरा लगेगा, ये बाहर का है के भीतर का है? अच्छा, बात सुण तो। हाँ। जब कोई बाहर का आ जाएगा ना। हैं। जब मैं तेरी निक्कर ने तो टांग दूंगी खूंटी पे, हैं, अर मैं न्यू कह दूंगी बाहर के आंते के साथ, "बेटा मोनू, दिल्ली बंद।" तो तू भाज के निक्कर पहर लिए। या ठीक सै माँ। ठीक सै ना? तू न्यू कह देगी, "दिल्ली बंद।" हाँ। मैं भाज के निक्कर पहर लूंगा। हाँ, ठीक सै बेटा। यू अपने रिश्तेदारां का घर है। अच्छा। हाँ, आज रात ने तो डटांगे उरे। ठीक है। अर तड़के न देखांगे दिल्ली। हाँ, पर एक बात सुण ले। हाँ। मन्ने दिल्ली कती अच्छी तरियां दिखाइये। ओ, जमा पूरी दिल्ली दिखा दें तने, कोई सी बात कोनी। ए माँ। हाँ बेटा। ए माँ। अरे किसा सांस भरा आवे सै? अपना ना एक लुगाई अर एक आदमी आण लाग रहे हैं अपना घरां। अच्छा। तू थोड़ी साइड ते ही बता दे, दिल्ली बंद राखणी है खुल्ली? ना बेटा, बंद राखणी सै। अच्छा। आ जा बेबे किताबो। हाँ, आ गए। जा, बेबे। आ जा। क्यूकर आणा होया? बस न्यूए आ गए, रिश्तेदारां ते मिल लेंगे हाँ, बढ़िया और दिल्ली करा। देख आवेंगे। हाँ, मैं बहुत, आंटी, खुश हुई। आंटी। बेटा। हाँ बेटा। तम दिल्ली देखण आए हो? हाँ बेटा। उई, माँ को नहीं दिखांदा दिल्ली। हम तो पुराणी दिल्ली देखण आए सैं। पुराणी दिल्ली देखण आए हो? हाँ। वा तो खेत में जा रही सै। अरे रंडो। ओ। के कमा रहे हो? जी सा ले रहे हैं ताऊ। अरे तम एक काम नहीं कर द्यो? हाँ, बोल। म्हारा जीरी में नी जोटा मरवा द्यो। ना, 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 गलत बात है। के बात है? इसी जीरी काटा नहीं ताऊ। आपणे बोल्या ना मैं। हाँ। अरे तम फिर न्यू करो। हैं? जीरी नहीं कटांदे नी। हैं? वो म्हारे छोरे की बहू है नी, उसनै लिया ओ। बहू ले आ जाए सारा काम की। यो काम कर दे ताऊ तेरा। हाँ। न्यू करो भई। हैं? एक जणा जा। हैं? अर यो किराया ले जा। हाँ। उन्नै लिया भाई। देख ताऊ, किराया चाहे एक जणे का दे दे, जावांगे दोनूं। हाँ, जावांगे दोनूं जणे। चल रे, चला सजन। चल भई। टेशन कानी हो ले। चल भई। रेल में चालांगे। आहो। चल। ले आ गया भाई टेशन तो। ਓ ਭਾਈ ਗਾਰਡ ਕਿੱਥੇ ਗੱਡੀ ਦਾ? अरे के रोळा छिड़ रह्या है रे? ਓ ਭਾਈ ਗਾਰਡ ਕਿੱਥੇ ਹੈ? ओ के बात होगी सरदार जी? ਓ ਚੁੱਪ ਕਰ, ਗੱਲ ਗੁੱਲ ਤੂੰ ਕੀ ਹੋਗੀ? ਮੈਂ ਕੰਪਲੇਂਟ ਕਰਨੀ ਹੈ। सरदार जी चिंग रहे हैं भाई, के बात हो रही है? ਓ ਗਾਰਡ ਕਿੱਥੇ ਹੈ ਭਾਈ? ओ सरदार जी, हाँ क्या बात होगी? ਓ, ਤੁਸੀਂ ਗਾਰਡ ਹੋ? हाँ जी, मैं गार्ड हूँ। ਥੋਡੀ ਕੰਪਲੇਂਟ ਬੁੱਕ दो। ओहो, कंप्लेंट बुक दे देंगे, बात क्या हुई? ਓ ਭਾਈ, ਮੈਂ ਸ਼ਿਕਾਇਤ ਕਰਨੀ ਹੈ। शिकायत करनी, क्यां की करनी है? ਰੇਲਵੇ ਬੋਰਡ ਨੂੰ ਸ਼ਿਕਾਇਤ ਕਰਨੀ ਹੈ। हाँ, करो जी, करो। क्या बात हुई? बात भी कुछ हुई होगी। ਓ, ਤਿੰਨ ਦਿਨ ਹੋ ਗਏ ਗੱਡੀ 'ਚ ਬੈਠੇ, ਮੈਂ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਤੋਂ ਆਇਆ। अच्छा जी। ਸਾਡਾ ਡੱਬਾ ਪਲੇਟਫਾਰਮ ਤੇ ਲੱਗਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ। ਚਾਹ ਆਲਾ, ਪਾਣੀ ਆਲਾ, ਰੋਟੀ ਆਲਾ ਕੋਈ ਆਂਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਭੁੱਖੇ ਮਰ ਗਏ ਅਸੀਂ ਤੇ। अच्छा जी, फिर? ਕੰਪਲੇਂਟ ਬੁੱਕ ਦਿਓ ਜੀ। हाँ, दे देंगे जी। क्या लिखवाना है, बताओ आप। ਮੈਂ ਲਿਖਵਾਣਾ ਹੈ ਭਾਈ, ਅਸਲ ਤੇ ਗੱਡੀ 'ਚ ਪਿਛਲਾ ਡੱਬਾ ਹੋਣਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਚਾਹੀਦਾ। अच्छा जी। ਗਾਰਡ ਸਾਹਬ, ਗੱਲ ਸੁਣ ਲਓ। हाँ जी, सुणाओ। ਜੇ ਐਮਰਜੈਂਸੀ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਿਛਲਾ ਡੱਬਾ ਲਾਣਾ ਪੜ ਜਾਏ ਨਾ। ਆਹੋ। ਉਹਨੂੰ ਸਾਲੇ ਨੂੰ ਵਿਚਕਾਰ ਲਾਓ। लिख देंगे जी, आपकी कंप्लेंट लिख देंगे। अरे आड़े तो आणा था आपां नै। अच्छा। हाँ। अच्छा, यो ही गाम है। आ, उतर ले। अर घर की ठीक सै भाई? अरे, इस भीड़ी में को जाके चौड़ी गाळ में जाणा है। चौड़ी गाळ में? हाँ, देख भीड़ी में ये बाबा बैठ्या, आजा इस पै पूछांगे। बाबा पै? हाँ। बाबा क्यूकर बतावेगा मेरे? आदेश महाराज। जिंदा रहो बच्चा। महाराज। हाँ भाई। यो मेरा भाई उरै 2 साल पहले जनेत में आया था। अच्छा। बाबा। हाँ। धोळी धोळी प्रेस, अर उसका प्रेस का धोळा घर सै। बता देगा? हाँ भाई। हाँ। यो तेरा भाई 2 साल पहले आड़ै जनेत में आया था। हाँ। अर मैं आड़ै 2 साल पहला मोड़ बांध कै आया था, वा प्रेस मन्नै नहीं पा ली है। राममेहरे। ओ। बणगी बात। क्यूकर रे? ये देख पाणी आळी जाण लाग री हैं नी? हाँ। इनमें देखिए बिचली लीला सूट पहर री। अच्छा। या हे तो है महावीर की बहू। अरे तू देख ले, ढंग सिर पिछाण लिए। ढंग सिर देख ली मन्नै। अरे तू फिर भी माड़ी को पिछाण ले, किते मरवा दे लागता रे। मेरे यार कह रख्या है, मैं इस पै दाळ मांग कै ल्याऊँ, वाए है ना या। अच्छा फिर इनके गेल गेल लाग ले, ये जुणसे घर में बड़ेगी नै। उसे में आपां बड़ जावांगे। उसे में बड़ जावांगे। चल। चल भई। चल। री काकी। हाँ बेटी। अरी देखिए, ये दो मलंग पीछे लाग रहे सैं। हैं? न्यू कह सैं। हैं? अक जुणसे घर में लीले सूट आळी बड़ेगी ना, उसे में बड़ेंगे। न्यू क्यूकर बड़ जांगे, मैं बुलाऊँ छोरां नै। ए धर्मेंद्र। हाँ ताई। अरे बात सुण एक बार, तू भी तावळा। अरे कृष्ण, देख ये दो मलंग छोरी के पाछे लाग रहे, देख तो सही एक बार। के बात ताई? बात सुणिए, मन्नै अपणे गाम के नहीं लागते, तम सी मालूम के बई कुण से हैं। कित नै कर जाओ ताई? रे, पड़ दिए रे। पता है रे? अरे, बर्बाद है रे। अरे, गुंडागर्दी मचा रखी है। मेरा उगेड़ा। अरे, अरे, बोल के ने। अरे, तन्नै कह दिया महावीर की बहू है। मन्नै के बेरा, मन्नै तो उसी उसी लागे थी। रे राममेहरे। हाँ। हाँ भाई, आपां नै तो या छेड़ी भी कोनी जब इतने पीट दिए। हाँ। जे इनके घर बड़ जावां हर तो रे। फिर तो बंदर बरगे पाछे बणा दे रे भाई। रे राममेहरे। हाँ। ओ भाई, मेरे महावीर का दूसरा नाम याद आ गया। के नाम है? दारा नाम सै उसका। ओहो, तेरै भी पिट्यां पाछे याद आवे है। हाँ। इन पै पूछां भई। हाँ। ओ भाई साहब। के बात है? दारा का घर बता द्योगे? दारे का? हाँ। कौण सा दारा? कितके हो तम? हम जींद के हां। ओ तेरी के ले भाई, चाळा हो गया यो तो, बटेऊ पिट गे। के बात है? के बात के? म्हारा है। थारा है? हाँ। दारा के हो तम? हाँ। तो रिश्तेदारां नै पीट्या करैं हैं? हैं? अच्छा सरकार, गलती होगी। गलती नहीं, यो तो गलता हो गया। गलता हो गया। मेरी बात सुणो, जितने पीटे हैं नै। हाँ। इतने थोड़े, तेरी बेबे नै घाल द्यो।